Bujur sikataken man Dibata, ja bas wari enda banci denga kita pulung i jambur enda. Sihamati kami kam keluarga besar Sinuhaji, man abang kami, ya, sabar kam, Bang. Lusur kita kundul bas kedai ercakap-cakap. Jadi lusur aku pe cerita, lusurna kam kudarami. Ja, Bang, ningku lusur. Erdandanken kakak sakit. Jadi kunen pe ibas kam jaga kakak. Tujuanna pasti kam gua maka kakak sehat. Enda me harapenndu, enda harapen kami kerina. Jadi, kehendak Dibata ningen labo teralangi. E makana kakak pe enggo sehat, ia enggo ras Dibata. Jadi, man bandu abang kami, sehat kam, Bang. Em harapen kami, lit dua je anakta, Bang, ras permenta kerina, Bang. Elah jaga-jaga, Bang. Ula kari kam ka sakit. Ai erlatihna akap anak kami, anakta kari kerina, Bang. E maka harapen kami man bandu abang kami, sehat-sehat kam, Bang. Ijaga anakta, sebab dahin kakak enggo dung. Kam ka si neruskenca enda. E maka harapen kami man kam kerina anak kami, si duana pe Londobah, ntah pe kerina kam semboyakndu. Terbeluh kam menjaga bapata. Jaga kal kondisi bapata enda. Sebab bapak pun kita tahu kurang sehat. Karena kami pun sering bicara-bicara sama bapak di warung. Jadi harapen kami man kam kerina anak kami, sehat-sehat kam, jaga bapata, gelah bapata pe panjang umurna. Enda me sepatah dua kata ibas kami Desa Baturjo nari mewakili. Tetap denga kita ngataken bujur man Tuhan. I ja bekas pengarak-ngarakna, banci denga kita pulung ibas ingan enda, alu la lit kurang sada kai pe. Jenda sentabi kami nandangi kam, Sinuhaji mergana. Ibas kami erbelas emkap gelar anak kuta. I ja ibas karena kelausen. Karena Mamak David, kami pe anak kuta Batu Gemuk sangat-sangat merasa kehilangan. Engkai maka bage ningku, salah sada Mamak David enda termasuk pengayom masyarakat si lit ibas kuta Batu Gemuk masalah penyakit, terkhusus kal man bangku, i ja anak si kupupus nomor telu setahun ibas rawatan Mamak David enda. E maka kami cukup merasa kehilangan. E maka ningen kami man bandu kam Bapak David, pedua-duaonndu ukurndu. Sebab kam pe kuidah kondisindu sedekah enda enggo kurang sehat. Ningen kami bas gelar anak kutandu, aminna pe kam ndauh, rusur telponindu bapakndu, konsultasi kam rusur. Jenari man bandu kam anak kami Yogi, 5 wari si lewat kita jumpa rumah sakit. Situhuna aku sitik pe la kuteh bahwasana Mamakndu e rumah sakit, sengget aku jumpa kita rumah sakit. Dari mana Yogi, ningku. Parkir kereta, Pak. Ngapain kam kemari? Sakit Mamak, nindu. Secara kebetulan aku pe ngenen kalak sakit ka rumah sakit. Saja situasina la mengizinken, la terdahi aku kam ku ruangan. E ula tama ukurndu. Jenari bas kami gelar anak kuta, ntah kurang iakapndu kami perteremna, e ula me tama sangkut ukur, tama mejuah-juah.